Hello, ripengrang, sakantikon mechaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 17, 6 months, 2025. De, da·ode, mijalni first de na·simangna anga, mijalo de 50-ko kalamo, second-o de 55 kala. De, second-o anga na·simangna 5 house-oniko select ka·e on·atachimo. Je mandean na·simangna first, second-ko na·simangna mijalo de watataiaha, maina chingo net-rang tik ong·jaengamo. Net-rang tik ong·janigimin anga 1 bajirang sumoio na·simangna net namanigimin iano watataijok, jibongbo na·simang sakantian nisugiparangan net-ni problem donganigimin kema ka·bomo. Anga na·simangna first aro second-ko watataha, mijalo de na·simangna apsan dake. Aro anga na·simangna second-o de, second-onikoba na·simang first-o ra·na man·aigen. Anga na·simangna da·ode root gijan na·simangna first-ko watatode na·simangna watataigenmo. Ripengrang, ian na·simangna mijalo de anga na·simangna 0 ending on·amo, 9 ming 0-ko on·a. Ian na·simangna namen mijalo de success ong·amo, 0 ending de. Indeba anga na·simangna number sa success ong·e man·jamo. Ripengrang, da·alo anga na·simangna house aro ending-rangko on·atgen, na·simang tari kal·na gita man·aigen. Je mandean da·alo na·simang gital ong·e re·baa, angni video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. De, da·ode, mijalo de na·simangna 0 ending-o de namen success ong·e man·a. Anga na·simangna 0 ending-ko mijalo de first-o 0 ming 9-ko on·amo. Aro ending de, house de na·simangna 1 ming 6-ko on·achim, namen success ong·jajok. Indeba na·simangna second-o de ending rarako namen kal·amo. Ending rarako, ending-ko namen kal·taia. 55, ian na·simangna pial number-o anga 55-ko on·a gnang. De, da·ode, da·alni Da·alni house-ko anga na·simangna on·angen. Da·alni house aro ending de. Da·alni house aro ending de. 2, 7. Ending de. Ending de ian na·simangna 9, 9-ni value aro 4 mo. De, da·ode na·simang unikon tari kal·na gita man·gen. Je mandean da·alni bako house-ko ra·na sika, 2 ming 7-ko ra·e nibo. Je mandean ending ra·na sika, na·simang 9 ming 4-ko ra·na gita man·gen. Ripengrang, uniko tari kal·na gita na·simangna mingchigni guti ong·katgen, skanggipa na·simang 27, 72 dake kal·bo. Aro 94, 49 dake mang. Aro 79, 97, 24, 42, 29, 92, 74, 47. Ian dake na·simang kal·e nina gita man·aigen mo. Je mandean na·simang ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigen. Da·ode, da·alni house, ending-rangde iarangan na·simang je mandean ra·na sika, ra·aibomo. De, da·ode anga na·simangna da·alni pial number-ko anga mingbonga select ka·e ra·baengamo. Da·alni pial number de. Je mandean na·simang pial number ra·na sika, ra·e niaibomo. Da·alni pial number de ian na·simangna 11, 22, 44, 66, 77. Ia mingbongako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, uniko de anga na·simana ia 11-ko on·atenga aro ia 77-ko on·atenga mo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Je mandean na·simang all pial ra·na skiachim, all pial ra·na gita nangjawa. Mijaloba anga na·simana second-ode 55-ko on·a gnang mo. Second-o anga na·simana pial number kal·ode na·sima all pial ra·na nangjawa niming. Pangnan anga na·simangna agan jringaenga, na·simang pial number ra·nakode angni mingbongo on·gipako ra·e nina gita man·aigen mo. Haida basakobade joknaba donga, indiba jokki jachin mongsongaigen, na·simang bilsi gimikko angni pial number on·ako check ka·e niaibo, na·simang man·aigen mo, man·telaigen. Jibongbo da·alni pial number-rangde iarangan, na·simangna anga mingbonga select ka·e on·ahamo. Da·ode anga na·simana direct number-ko ra·baskaenga. Da·alni direct number de mingsa house-oniko anga na·simana select ka·e ra·baengamo. Je mandean na·simang ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigen. Aro na·simani isap ba target meliode na·simang ra·na gita man·gen mo. Skanggipa na·simana direct number-ode anga 6 house-onikon select ka·baenga. 61, 62, 64, 65, 67. 67. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Je mandean ra·na kusi ong·a ra·bo. Anga na·simangko dradeo drajamo. Indeba na·simangni isap target meliode na·sima ra·na gita man·aigen. Unikode anga na·simana ia 65-ko on·atenga. Aro ia 64-ko on·atenga. Ia minggniko na·sima ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigen mo. Je mandean ra·a, na·sima ra·na gita man·gen. Je mandean teer number ra·baja uamangde ra·na gita nangjawamo. Jibongbo da·alni hit number-ko anga na·simana bon·kame on·atgen. Da·alni hit number de 91, 9 house-niko anga na·simana select ka·bamo. 91, 92, 94, 94, 96, 97. Iako ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, uniko de na·simana anga 97. De, ian, uniko de na·simana ia 97-ko on·atenga. Ia 91-ko on·atengamo. Je mandean ra·na kusi ong·a, ra·e bujok. De, da·ode anga na·simana mijatamo de jumangba nikja, na·simana name dake nikjamo. Anga na·simana jumangko de aganatna man·jawa. Na·simang isapko ra·na ode, ra·e bujok. De, da·alni video de rangsa nisiba sakantikon mitela.